Assalamualaikum, Dae. Assalamualaikum. Mada wara ne'e sodi ke. Bune ja menurut ita ke wara kegiatan mpa'a ba ara rasa ke? Alhamdulillah ni, loa ngupa kai ngaha masyarakat. Alhamdulillah. De bune ku harapan ita ru'u tahun-tahun ke depan? Loa sire setiap tahun de wara acara bulan akhir. Ya, mudah-mudahan, amin. Terima kasih, Bu. Ari, ari, ari. Mai, mai. Coba ara mari. Mpa'a ba kamari na. Bune ja caru wara kegiatan mpa'a ba ara rasa? De mba makento ne wara wali kegiatan mpa'a ba ro. Oke. Mantap. Santabe, Ibu. Mada ne'e sodi ta ke. Bune ja menurut ita wara mpa'a ba ara rasa ke? Alhamdulillah. De hina ja mpa ta? Alhamdulillah de. Bune ku harapan ita ke depan di ru'u ba ara rasa ke? Mudah-mudahan. Iyo, terima kasih, Bu. Santabe, Bu, mada ne'e sodi ke. Bune ja ku menurut ita wara mpa'a ba ara rasa ke? Alhamdulillah. De hina ja mpa ro? Alhamdulillah. De kira-kira bune ku harapan ita ru'u tahun-tahun ke depan ke? Amin, de mudah-mudahan de, Bu. Iyo, makasih, Bu. Santabe, Bu. Mada ne'e sodi ke, bune ja ku menurut ita terkait wara mpa'a ba ara rasa ke? Amin. Ya, makasih, Bu. Assalamualaikum, Pak Danda. Oke. Santabe, mada wara ne'e sodi ta di ita ke. Kira-kira bune ku pendapat ita de wara kai kegiatan mpa'a ba ndai bana muda doho ke? Saya selaku Babinsa sangat bersyukur kepada panitia, kepada pemerintah, dan kepada donatur yang sudah mau menyumbang kepada masyarakat Belo, khususnya ya kaum muda atau yang hobi ya main bola atau dan yang lain-lain. Saya sangat bangga. Ya. Terus, bune ta harapan ita ke depan? Ya, saya harapan ke depan lebih baik dari sekarang. Ya, terima kasih, Pak Danda. Terima kasih, sama-sama. Ya. Assalamualaikum, Ato. Te wati na sampai salam ato, te bune sirau. Te.